Yuut ayuqevkenateng yaqulegnek uklituut. Ilaten apqaurluki elitniartuten qaillun ellait yaquleliulallrit. Nallunrilkuvet elicaqiki ilaten qaillun elpet uklilaucirpenek yaqulegnek. Ciumek uluarlukek irum kangiakun. Atam maliggluku irua. Napnera anlluku tua-llu uluakun ukliluku. Napnera yuaqiu uluakun, tua-ll' ulleggluku tua-ll' qacigmek anqerluni tua-llu uluarluku. Palurterraarluku keggasgan aciakun uluarluku. Tua-llu atam keggasga aciakun uluarraarluku qacigmek-llu mayuqerluni. Takluku pilallra qacigmek napnera nalkesugnganiaraa. Yaqruan napnera anlluku tua-llu uluarluku aug'arluku. Yaqruak atam caperrnarqenrulartuk irumi. Aqsaan aciqliakun pilagluku uluakun tua-llu unatevkun ikiqanirluku. Atam qilui uluanrilkurtengnaqluki. Caniqaanun inarrluku tulimaan qukaakun acitmun uluarluki. Manua tunua-llu avvlukek. Qacigmek-llu aug'arciqluni. Ircaqrua anrutaa-llu anllukek tua-llu imanai eggluki. Yuut ilaita taugaam pugtautet qilut-llu kenilarait. Tuaten piyukuvet elisngalriamun apertuutevkarniartuten. Ircaqrua ciumek tua-llu tauna anrutaqa. Tunua qukaakun tua-llu qupluku. Qat'gaanek qutua avvluku. Una caperrnarqenrulartuq enra tamaani mamtunruan. Qat'gaa naparrluku tua-llu qukaakun uluarluku. Mulngakniartuten waten pikuvet. Nalluvni elpenek uluaryuartuten tua-llu kilirpagluten. Tua-llu ceterluku malrugnek kemegtunra qat'gaani. Wani taugaam inglua ataucirqumek cetellrua mamtuvakanrilan. Cetlaraput assirluni keniryugnganiartuq. It'gak arivneragnekun asemqaarlukek uluarlukek. Iliini caperrnarqelartuq yuallerkaa nanlucia arivnera. Taugaam una iruan kangrani uitalria eneq mikpakaan tuaten ayuqluku unitellrua. Ircaqrua augyanrirluku. Yuut tamarmeng waten piyuitut taugaam waten ellii piyunqegtuq. Piyuumiilkuvet-llu cangaunani. Anrutaani unaillrulria yuarluku. Elpeksugngalartuq atam cavtaqevgu. Uluakun tua-llu cilarluku. Anrutaan ilulirnera keligluku aug'arluku uluakun. Man'a tekiskuvgu mulngakluten piniartuten. Unaten aliimaten-llu uluanrilkurtengnaqluku. Carrinqegcaarluku piniaran neqnialngaitniartuq. Anrutaan avnerak ceterlukek. Ilait yuut malrugnek cetlaraat, taugaam elliin ataucirqumek ceteryunqeglarai. Nalluyagucaqunaku erullerkaanek kenirkan kenirpailegpegu. Tua-i iquklituq. Quyana, Naluka. Qaillun yaqulget uklilarciki? Igausgu qaillun uklilaucin. Quyana tangvagluci.